Assalamualaikum, selamat sore teman-teman. Kembali lagi bersama saya Firman Adipu. Jadi kali ini saya berada di pusat pertokoan yang ada di Kota Gorontalo. Tepatnya H-1 menjelang bulan suci Ramadan. Jadi kali ini saya akan berbagi suasana terkini yang ada di Kota Gorontalo. Simak terus videonya.